«Пасхальная радость» нима быдкодь чвета выставка петіс сэтшӧм жӧ югытӧн, кыдзи ачыс Пасха нима вежалуныс. Округись джын тысячася унажык олісь вайисӧ сы вылӧ ассиныс уджжезнысӧ. И некытшӧмӧсь ны коласісь озӧ вачкисьӧ ӧтамӧд вылӧ. В рамках первого пасхального фестиваля сегодня в нашем городе открывается выставка «Пасхальная радость», в которой приняли участие около 500 человек. Это жители не только нашего города Кудымкара, но и со всего Коми-Пермяцкого округа. Возраст разный, от 4 лет и до 75 лет. Выставка получилась яркой и красивой. На выставке будут, выставка-конкурс, будут оцениваться работы по трём номинациям. Это пасхальная композиция, пасхальная открытка и оригинальное пасхальное яйцо. Медуна уджжес челядьлӧн. Кинкӧ керис нійӧ школаэзын да челядь саддэзын, кинкӧ ай-маммезкӧт горттэзын. Выставкалӧн медодзза видзӧтіссез торйӧтчисӧ впечатленнёэзӧн. Мне очень понравились картины и поделки, которые сделали дети. Они очень яркие. Выставка просто шикарная. Везде красочные такие краски. Всё такое яркое, необычное. Дети очень творческие. Эна луннэзӧ уджжескӧт тӧдсасяс жюри, и медбуррес лоасӧ шуӧмӧсь локтан кресенняӧ ни пасхальнӧй фестиваль коста, кӧда пондас чулавны культурно-деловӧй центрын. Позьӧ содтыны, мый эта лун кежӧ лӧсьӧтӧм ӧддьӧн паськыт программа, кӧдаын вермасӧ примитны участие кыдз челядь, сідз и пӧрисьжык йӧз. Праздничный день будет проходить с 12 часов в культурно-деловом центре, где мы, жители нашего города и гости, увидят коми-пермяцкую инсталляцию с обрядом «Кушак кад», где можно будет поиграть в коми-пермяцкие забытые народные игры, попеть народные песни. Здесь же можно будет поучаствовать в мастер-классе по росписи яиц, по ткачеству кушаков, который будет проводить мастер-класс народный мастер Пермского края Галина Казанцева. Расписывать яйца будет художник нашего города Полина Рычкова. Программа сэтшӧм, что вежалунлӧн быд гӧсь вермас адззыны сьӧлӧм сьӧрті удж, но а помасяс быдӧс концертӧн. Творческӧй номеррез представитасӧ карись челядьлӧн коллективвез. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».